Нушани кибиули гьади-гьади любой проблема лябуй, валлагь, дигалли наркомания бахъаб, дигалли феминизма бахъаб. Дигалли се-дигара гӀядат асадли гьади-гьади лябас ахӀ шагьаризиб. ГӀур хӀера, гӀяхӀли заман бикӀел багьлали гӀяйбурли саби шимазир. ХӀушаб гьанбиркую, дакӀахӀебулхъули хӀина, Дагъистайзи атеизма агара или, атеистуни бурути агара или. Саби шак хӀебикили атеистуни бурути леб динайз. Ца заман чи сайра валхӀелвихъун ца дерхӀе вакӀиб. Дила гӀямрулизир кахӀевил, дуцӀбукӀар биштӀати жагьти, дуцӀбукӀар селфи бенибиру, царалис бедил суратми бачабархес. Яра чи сай ил хабар биулука, харкурла боец сай ибкар. Ца риштӀа рурси рукӀи кӀар, дила рурсини бурули сари, дила мечта, рукӀи кӀар, ну хулара бихӀел блогерли саджи, рукӀи кӀар. Просто иман пасгъун дарман лер, лимдил удиби хале, уже цали кемца наркоман сай ахъ. Хунри леб наркоманти, ихъябал хӀербирахъу сабахъ, хӀуйруэс рурулехӀен. Сунела любой секӀал бедес хӀядурли сарахъ наркотик бандан. Нушала шимази агалихьен динлазибяхъ, ва шагьуртази сецад-дигара лер. ХӀятта кӀапӀикили, перде дахъли диили, ва хӀебагьахъес бандан, кальянти дицес акӀур хунри башути. КидахӀерадалира, статусунира, ика саджа, иша саджа, се веркунил, се верджунил, се абхьибил, гьичал къаршибикибил, яра сунела настроение агарав, яра настроениел чалу, амарсача ралликили, усар амарсача ралликили хӀену, лерил садахъес урус ишбар статус зек. ВегӀди чула хъули чула агардис дириб дирекӀан, гьанна декӀали хунри укебикили, рузби, къуре тётка ве левир хунрила, урус незмула шайка. Укебикили буцили, агард, вирули амарс адамтани шашликъунанира, верхӀяхъи кемахъа буца, бакӀи амарсуни арабикутес. Я день рождения вели. Ца бадизек вехӀи, кӀел бац, хӀябал бац, дара тортани хӀябалс бечагъатта хӀупбукӀахъи. ДуцӀрукӀу биштӀатеки, бер треугольник кьапӀники кубекӀики. Се саби, се убила, укуска ишбархӀи день рождения са нушала дуцӀрукӀуса. ХӀера, кевлуми дирусар хунрени дунъялзи. Зигар букӀули саби, тукентес бузути бахъаб, ихта хӀярки беркеслутини бирути бахъаб. Хьунул адамни ишбари ирши секӀал ахӀену, саргъун хьунуйзи кӀеджа гурзиасила арцис, базрин, кӀел базрин валирхъахъус, тиладри кьукьуби хъарцин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, Аллагьис бахъал деза. Аллагь нуша бусурмантил дарибил, МухӀяммад идбагис умматли дарибил, صلى الله عليه وسلم. Ихта хӀярикӀи, ваяхъал дуги мицӀирбариб ца дамазуют кадихьнил, дехӀвайки кадукибил Аллагьис бахъал деза. Динна узби, нигӀматуни закан бегӀлара хулал нигӀмат саби Аллагь багьни, Аллагьи кирхни, Аллагьла Расулли кирхни, صلى الله عليه وسلم. Иманна, исламна нигӀмат их саб, бегӀлара хулал уровень бусурман адам. Дунъяликира талихӀла уруй, ахиратлизира талихӀла уруй. Сегъуна пашмандеш веша, динна узби, Аллагьи кирхайс ва хӀебагьули, Аллагьла Расул суннат сягӀлакаватайхили, صلى الله عليه وسلم, адам иш дунъялизи кайутахъили, яъни дурули хӀяна, миллиардуни, миллиардуни дусми абад жагьаннамлизи кулуй багьубил замана сегъуна хулал пашмандеш веша, динна узби? Сегъуна хулал тамашадеш веша? Кьияма бархӀи 50000 дус ана аркьяй замана. Иха яйки дяхӀкедизурхӀели, яъни дарибтира абхьибил замана, я жагьаннамлизи гӀяруй багьубил замана, сецад хула пашмандеш бурара, динна узби. Аллагьни дерцахъехӀе, я Аллагь. Их барилик саб, динна узби, нушаб хӀядурдукӀес гӀягӀни. Их барилик саб нуша пикридукӀес гӀягӀни. Дунъялике талихӀла диэс дигул ана. Гьайра, гьал хулал шавкь биэс гӀягӀни саб, динна узби, нушала ахиратлизи талихӀла диэс, нушала хъалибаргунира, нушала кьумтира талихӀла бахъахъес. Масала, четверг базарике реклама бяхӀхӀедиру, вакӀахъес или объявление дирхӀедиру, ва амма базар бицӀили бурар. Эс, верджес секӀал, гӀягӀни секӀал асес укебиркули, лебил Дагъистайзи кукӀен адамти башули. Ва амма нуша ишбар хӀяжатдикилира реклама бердирули, сурат мердирхьули, дахъхӀя дусми бубхъайра иш баянбирули, дигали Губдани, дигали Гурбуки, дигали Манаттизи, Шамшар, Жангани леб. Арц харжбируй агара. Аллагь валиркуй гӀямал саби. Нуша гунагькарти адамти, вайти гӀямалти нушала гӀяхӀти келес датули, Аллагь гунагьунзи керхули. Ихуна мажлислизи дакӀес бандан ишбар нуша хӀяжатдикилира, тилади дукӀес, группаби дарили, зянкъ дукӀули, сообщениеби дархьиули, суратми дирули. Их, динла узби, нушала иман зягӀипдеш сай. Лайши, динла узби, ну гьадили лебсахъени кьасбирехӀра. Ари жумягӀ нуша дузра дузули, дукра дукули, ласра дукули, хӀянкира бариб замана Аллагь бандан, Аллагьла къайзиличил арти. Кидавалира хӀянра чарти. Жагали пикрибирехӀе секӀал. Ишбар адамис дигахъу хӀякимчил къаршиикес, ахӀен сунес кумекбарили, давлатиб къурдаш ули, связуни дули дигахъу, ва амма бегӀлара цӀакьти связуни, гӀяхӀти хӀякимтира акӀахъубил Аллагьичу дакӀес бандан, ишбар хулал хӀянки барес гӀягӀнибиркус. Лебгай, динла узби, пикридухъес секӀалха. Аллагь разивахъабли сахъай бакӀибтаки, динла узби, гьайра дашахъес Аллагьни ахъри га. Динла узби, ца камти гъай дурес дигулра, усад Палестинализила нушала бусурманти узби-рузбела хӀял ихтике бакӀибил. Нушара пикридухъа, нушагъунти адам сабри ихтира. Нушаан бузра бузули, букра букули, хӀянкилара башули, чула дирутачил вархибти адам сабри, ва амма ишбари гӀяхӀти пикри бикӀуйтара, гӀяхӀти кедяхӀ кедизурти секӀултира царалти сари. Сегъуна саби, динла узби, е хӀерукӀахъули, еъла хьунуйки зулму бирали кафирти адамтани, еъла рурсилики зулму бирали? Сегъуна секӀал саби, динла узби? Сегъуна секӀал саби хьунуйс, рурсилис сари хӀеджукӀахъули, сунела амар сар, сунела дудеш, сунела узи хӀулбилади каршуй заман? Ва амма ишбар нушани дурутира, динла узби, ва амма ихди дурути секӀал нушала узбеке, нушала рузбеке лер. Их цали сар дигӀями секӀал ахӀен. Духуй адам, динла узби, яйки бакӀай кеман гӀибрат асили гӀямал барни са. Масала, анкӀи лукьуй замана шункъани вегӀ хъалала анкӀира хӀебалта, вегӀ халара хӀебалта гьанбиркулхъен, вегӀ хъалала гьарахъла гӀяхӀтила. Мурт валира тӀирдир, тӀирдир ахъдир, кестур ахъдир лукьуцар цехӀе. Аллагьни, динла узби, лебсахъила хӀялумцӀуй са, жура-журала тяхӀярзи хӀялумцӀуй са. Ахалевли хина цалра гарантия агара, нушаке дяхӀ кехӀебурш ахъсекӀала. Нушаб гиби нигӀматуни, мижитурбел кьадру дагьесанс. ХӀера, мадрасаби, мижитури дамдушли, мижитури, мадрасаби агара. Дурасаб дехӀеба дирути. Валлагьи, укӀар, ихти бубутигъунти саб, укӀар, царал дунъялики. Кьябле царал дунъягъуна саб, укӀар, ахтила. Сецад пикри дукӀадалра, хӀушани пикрибарес хӀедурду, укӀар, усат ахтила хӀял. Динла узби, ахтира бубкӀути саби, нушара дубкӀути саджа. Иш дунъялизи лебилра детахъдиркутира. Аллагь ТагӀяла Кьуръайзив ирулан: «كل نفس ذائقة الموت». Гьар нафсни вебкӀа чӀямбири саби, динла узби. Нуша Аллагьики чардулхъутира. Акрам узукьулан, рахӀимагьуллагь, нешла кайзика дураухъали, хӀулби агали, кьяш агали, някъ агали, чаръули нешла кайзе, атвайбил някъичил дураухъес дигайли наб укӀали, дураухъес, варур гӀяхӀ секӀал барес. ИмканхӀебикӀуй секӀал сай. Ихгъун саби, нуша дебкӀили, нуша хӀебизе дихьибхӀелира, Кьуръа аят лебга, динла узби. Нуша чардали дархьаб, гӀяхӀвай гӀямал барахъес ил дукӀахӀелира, Аллагьни хӀуша чардули ардеъни лебли ахӀен нушази балахъа. ХӀера, динла узби, нуша багьес гӀян саби, иха даай кеман дахъал агарчи нушала гӀямру. Темашала тяхӀярзи диркус. Нуни хӀебурасили лебсахъенира балдай. ВиштӀатани хӀергъадай, хулатани иргъидай, динла узби. Сецад хъярхъли гӀямру диркул сара. Пикрибарес гӀян саб, динла узби, их бебкӀа букӀуй секӀал нушала. Гьанна их Австралиязикан, иха Гъазализира хирург тухтур лев, иха ца гьабизан калла, гьанна ца бац гьадиукӀуян хӀед чарухъунил. Ихини сунени хабар бурули саб, ихала сунени кидаибти секӀултал. Ца иша, динла узби, нуша ихалирил ана пикрибирехӀе секӀал. Се сурати, динла узи, нушани заман-заман Палестинала хабурти? Нуша дакьибхӀели, телевизорзи, телефойзи кидаили, уркӀи кьантӀидикӀул сар, балга бирулра, ва амма нушала свободный заманара лебли, нушала хӀянкиунира, нушала хъалибарг лерил жагал сарни, заман бикибхӀели нушани хъумиртулра. Нуша чардулехъ темаки чардухъа. Ихтила хӀял пикрибарахӀели, ца дуе барили тагьажжудик адизур балга барили. ЛехӀеба гӀелка балга бари кьас шавкь лабан адам пикриухъан. Ихванда дуруцар, динла узби, ишди гъай. Их сунези тиладира бариб, букӀар, ихтини, нушала хӀял адамтази багьахъи или тилади бариб, букӀар, ихти Гъазала агьлуни. ХӀушани дикьути, кедиути секӀулти, букӀар, ихти ихди кеманра вай саб, букӀар, ихтила хӀял. Сегъуна секӀалра, динла узи, нушани дикьути ишбархӀи Палестина хӀякьизи, хӀушани дикьути кемра вай саб, букӀар. ГӀяхӀял камли информация саб, букӀар, хӀушачи вашуй, ихтике дяхӀкайибти зулмурти гӀяхӀял дахъал сар, динла узи. Шала агара, укӀар, газ агара, тук агара, веркесил агара, верджисил агара. Динла узи, бусягӀят лебти адам сягӀят, иша нушара леб, жагьхӀ ахтира леб. Тук бяхӀяли, гьали-мали лампочкала шала, спираль бяхӀи кем аъли бурар адамти. Зигар букӀес, сис шала бяхӀибила. Газ бяхӀяли, аъдиркьяра. Къиянбулхъуса, ца суткилис бяхӀялира, жумягӀис бяхӀял кьяш кида хабара. Гьума, динла узби, гӀяхӀти гьаргбари газра агара, тукра агара, кьацӀра агара, шинра агара. Савла дурабурхъути саб, укӀар, масала, нушала виштӀати ушкулализи гӀярули ана, нушала неш-дудеш бузес гӀярули ана, ихтила хъалибарг дурабурхъуй саб, укӀар, савла берхӀяхъай кеман ца камти шин даргес, ца камил веркеси баргес. Гьарахъли хъалибаргни веркеси баргали, укӀар, их вар ихтила вегӀлара талихӀла разибикибил бари са, укӀар, ихтила. Гьарахъли веркеси баргили чарбухъа. Чула ихтила хъулри дамдушила, буэс мер агали, лагерьтази палаткаби саби, ва къалгъунтала ихтила палаткабира агара, укӀар. ИхатӀан чула хъулри дамдушибил замана палтар или бурар, се балар чус гӀягӀниахъеси секӀай кайла, чарбул гӀяхӀти чула дамдушибти хъулризи гӀербиэнхӀела, ихара ихти снайпертани жура-журал тяхӀярли дронтачил ихе кабуршули, ахӀер хӀебиар гӀямал агара, чула жан нагъа дуцили дудешни, масала, дерхӀни биштӀатес чула секӀал кабухес гӀяртес саби, ва амма чуни балу ахӀен чарбул-чарбулхъун хӀебулхъун. Ху сягӀят их лебил хӀял саби, динла узи. Дуила кабихьунхӀелира, укӀар, ихтини специально бус хӀебусахъес багьандан ихти дронти дархиусар, укӀар, тӀамрира саджа. Гьанна нушала хъайки ил барх дамбулхъуй секӀал, ишилгъуна икил гӀябанара ила пикри букӀули, шала дика кембусес бурулхӀен, укӀар. Лебилра Гъаза, укӀар, цабаил туснакъуна саб, укӀар. Закарги лебилра цабаил туснакъуна саб, укӀар. Лебилра халкь туснакъизи, хулал къизи саб, укӀар. Сунени, укӀар, урегал-гохӀел операция дирира, укӀар. Ца барила духӀна урегал-гохӀел операция. Сай сунела тухтурли узули, 15000 операция дарибил, укӀар, сунени. Больница, укӀар, хӀила гагӀ букӀули саб, укӀар. Адамтала дяхъурби зая дурули, адамти гагӀ букӀули саб, укӀар. БебкӀала гагӀ леб, укӀар, больницализи. Иха оборудование агар, укӀар. Кислород агали кавакибти, наркоз агали ихтахӀярки биштӀати бубкӀул саб. Ихтизикан 70-80 процент биштӀатира хьунрира саб. БиштӀатира хьунрира саб. Иха, укӀар, биштӀати кавакили някъа буцили, неш-дудеш башули саб, укӀар. ДекӀали някъ кавахили, декӀали кьяш кавахили, бисур тилади букӀу саб, укӀар, хӀевру душбирес. ХӀеврур биркьан калахъес, кьяш калахъес, някъ калахъес, ца-ца гӀергъила яла адавас акӀубил, динла узи. Ца дуе къукъу букӀес бехӀбихьиб, къукъу-лямцӀичал, иштӀал дуцӀухъун дичу дяхӀ урухигили къукъу букӀухӀели. Дила уркӀи гъачӀбабил тяхӀяр, масала, нуни пикри барира, ахти дронтира дашули, ракетабира дашуй замана, ахала адабала хӀял сегъуна сабара, чула акӀубтеки. Чула биштӀати иргӀябирули, уркӀхӀебухъахъес манда, жиндиризи хӀебикахъес манда, идзу хӀебахъахъес манда, нах урухбигили, жура-журала дехӀемти пикри дал, ахти ракетаби дашухӀели, ахти чула биштӀати иргӀябирус. Ца бари, укӀар, авал биштӀатила биркьанти, чякдиибти, лигби дячунти биркьанти къехӀдайра, укӀар, авал операция дариб, ампутация, укӀар. Ихо, укӀар, ца дерхӀе кавкиб, укӀар, иштӀал. Их дамбушибла сунела дудешра ебкӀила дерхӀе кавкиб, укӀар. Сунела кьяшми чякдиили, укӀар. Их операция дарес хӀеврар кьяшмила. Сунени багьур, укӀар, кьукьала хъука кӀелла кьяш къехӀдерс гӀягӀнисилис дерхӀела. Их секӀал сунени бихес урхӀевра, укӀар. Ихти секӀал эсра урхӀеврули. Ихъун хӀял саб, динна узби, нушала Палестинала узби-рузбеки. Сунези хьарбаиб: сисен яхӀ баради, сисен сабур баради психологически ихъун сеут кидиуй замана? ХӀу сени кумекбириб хӀед, сени яхӀади хӀу или сунези хьарбаибхӀела, ихтила кабизнени, укӀар. Ихъуна хӀял чуки леб хъайра, ихти кабизуб тяхӀяр, ихтила якьин, ихти Аллагьики дяхӀкабизуб тяхӀяр. Ихти Аллагьики дяхӀкабизни сабабли, динна узби, ишбархӀи дунъяла кьялу-кьялубизи кафирти адамти бусурман бурус. Рахли их дин цӀакьила хӀенкьаликӀан, ихти гъайбукӀу тяхӀяр дудушми, ихти нушби гъайбукӀу тяхӀяр, биштӀати гъайбукӀу тяхӀяр хӀушани кибиулрайку. Ихтини бируй сабур, ихти Аллагьики дяхӀкабизу тяхӀяр, их кибиуй замана дила чарбули цӀакь башиб, укӀар, ихтис кумекбирис. Ихтила урехи агар тяхӀяр, укӀар. Ихти, укӀар, гьар адам, къаршиикибла адам, укӀар, жиъ вяхъили хӀяйна къаршиаркиб, жиъ вяхъили хӀяйна гъайаукӀиб. Чуки ихъун хӀял леб хъайра. Гьар хъалибарглизи, укӀар, Гъазала яра дудеш ебкӀила, яра нешра дудешра кавушила, яра нешкала ва марсара лебила биштӀати. Чула хъалибаргики хихибалер гачхӀебяхъили лебила Гъазализи калунти агара, укӀар. ВегӀхӀяди лебти къурдашуни ишбархӀи агара, укӀар, ихти. Яра баяхъал агара, яра лебилра агара. ВегӀхӀяди лебил кецти ахтила духӀнака баяхъал агара, яра лебилра агара. Ихъун хӀял дяхӀкебизу саб, динла узи. ХӀера, нушаки гьар замана гьанбуршуси нушани, вирус бакӀибил замана сецал урухуб адамти. Аллагьики чарбухъун, садакьун бедирис бехӀбихьиб, хъули пяхъбикиб. Ахти дахъал гӀядатуни, ихди ишди авараби, телефонтазик дирути дягӀу. Ахъуна хӀялай Аллагьни ахтики дяхӀкайбил. Ахки дяхӀкайбил, динла узи, нушаки дяхӀкайбиштала урис Аллагь ТагӀялани. Ихвандан нушани тавба дули, Аллагьики чардухъа, нушаб гибти нигӀматунала кьадир байзан саб, динла узи. Ихтини, укӀар, ну тамашаварира, укӀар, валлагьи, их наркозлизирка чагъухӀела, хӀятта операция бируйла наркозла цӀакь атхӀебаили, баяхъал операция биэл чагъу буриб, укӀар, чуни хӀямд бирули. Ихти чагъу буриб, укӀар, чуни Кьуръан чарбирхъули, саби Кьуръанни бучӀули. ИхтахӀярки саби чагъу буриб, укӀар. Ихти саб, укӀар, букӀули саб, укӀар, иш дав нушаки бакӀилала нушала иман, нушала якьин, нуш их цӀакьу. ИхтахӀерики нушала духӀна, нуша лебила гъаза ца хъалибаркан дура. Нушала урга сплочённость, диги бакӀила, цалис ца кумек бирула ихтахӀерики дура. Гьанна байким дин хӀебузахъутани дин бузахъес бехӀбихьила. Тавба була ихтахӀерики саб гъазалаху лебилла хабар сулсаб. Дагла миллионерте, миллиардерте, пикридухъе хӀуша, вегӀла дурхъати машинти кир гьайбукӀули. Адамти лебри укӀар чула иха, масала, чумила дом лерте, аренда услугути, чула заправкаби лерте, миллионерте, миллиардерте адамте, ишбари ца каш дякьла бикиби замана укӀар исуру секӀал гъуна диу. ХӀянки барес балути, дигали тухтурти, ихтахӀерики дигали профессорти, дигали архитекторти, се санигӀят буралли укӀар, чус хӀянки барес мер агара укӀар. СанигӀят лебалар хӀянки барес мер агара, сес лерилра дамдушес. Лерилра заядули сар. Лерилра университетуне, лерилра мадрасабе, мижитурбе. Азирти, азирти адам ца гьар бари кабуршути. Ца барил духӀна 9000 адам кабушиб. Ца барил духӀна. Пикридухъе, сагъ Губданила ши, 10000 кен бахъал адам сабабти, иш арра шицада адам ца барила духӀна. ХӀу хӀел, динла узбе, кафиртани хъулал хӀянки бирули саби, бусурман дин вехъес, бусурманти вегӀахъес. Чула акӀубти биштӀахӀейкила виркьули, бусурман диники къаршили. ХӀязим Абу ИсмягӀил букӀуй, Америкализи гӀеревинхӀели укӀар, их аэропортизи кьачӀи зубила 70 виштӀати кибиркар, 70-цада 15, 16 дусубти. Ихти чу кецӀули хьарбаибил замана се мурадни бакӀиб ца балихъти? Ихди жагьтани букӀар чула история Америкализи баахъес ванда дакӀибтири. ГӀяйбули, хӀятта Америкализи ва или, царалти странавизи ва или, бусурмантеки къарши пикридарибти историяби, бусурманти зулмукарти сабили, ихтахӀерки жура-журала чула подвигуни, чула цӀакь, гьар секӀал дагӀват бирули саб чула дурабухъа 16-17 дусубти дехӀнани. Пикридухъе, динла узбе ачам, дунъялике 2 миллиардцада бусурмант лебца. 2 миллиардцада бусурмант лебца. Израильте, Израилизи буути 10 миллион, вегӀла бахъал 15 миллион адам сарати. 2 миллиард адамла, 2 миллиард бусурмантала цӀакь камли саби ишбархӀи. 10 миллион Израилизила кафиртилайки. Ишбари Аллагьлики бирххӀевте, чула сегъунара надежда агарте, чула акӀубти биркьули, дунъялике гӀяйбирули саби чула дин баахъес, ва амма бусурманти дунъялике ахъили саби. Тамашала секӀал хӀену вай, динла узи. Чула история багьули, 16-17 дусути дехӀнани дунъялике гӀяйбирули саб. Валлагьи, ишбари гьар замана гьанбурша нушала биштӀатизи ла илагьа иллаллагьла мягӀна бураибхӀели, 30-йзи хьарбаибзан хӀявин хӀяйни балули вехӀен. История кида хабар багьес? Гьари хьарбихӀе нушала 16-17 дусути дехӀнизи нушала динна история. Валлагьи, хӀебалу. Лебгу пикридухъеси мер, динла узбе. Се хӀебалтира нуша нушала история? ГӀялимали, динла узбе, нушала Дагъистан, Кавказ или гьанбуршуй яхӀра, намусра, адамдешра бусурман динни гьанна вайким хӀед сачихъти, динла узбе. ГӀялимтани бурули саби, рахли бусурман дин вехъесцада хӀянки барибил кьаликӀан дунъялики любой царал диники, валлагьи, укӀар, цаара дин дунъялики бурихӀеври ва къалахӀерзири. Ишбар хӀянки бирули са, динла узбе, кафиртани нушала жагьти буэс, нушала дин вехъес, нушала духӀна сплочённость хӀебакӀахъес, ахъбяхъес хӀянки бирули саби. Нушани кибиули гьади-гьади любой проблема лябуй, валлагь, дигали наркомания бахъаб, дигали феминизма бахъаб, дигали се дигара гӀядат асадли гьади-гьади лябасу ахъ шагьарлизи. ГӀур хӀера гӀяхӀли заман бикибхӀели багьлали гӀяйбирули саби шимезир. Их секӀал шимези динра лебли, мадрасура, мижитублира къияхӀели, пикрибариб интернет. Кьялу-кьялубизи баахъиб чула политикара, чула динра, чула гӀядатунира. Кьабли бекӀлизи ара лархӀявти секӀулти адамли пикридарес хӀейрути, шур нушала хъули гӀяхӀти дузахъуса. Се сабабли, динла узбе, нушала шими гьанна ваикимхӀе жагали калунтири нушала жагьти? Их интернет агни ванда. Ва амма ишбари ца гӀялимни буруливан, дудеш хъулика дуравхъунхӀели, чус ризкьи баргъесила, лебилла дунъя чула виштӀатала някъа балтусигу. Сес лебилла дунъяла секӀал леб, лебилла дунъяла динани лер телефойс. ХӀушаб гьанбиркую, дакӀухӀебулхъули хина, Дагъистайзи атеизм агара или, атеистуни бурути агара или, саби шак хӀебигили атеистуни бурути леб, динла узи. Мультикунар пикридарибти. Ишбари волшебство мультикес гьанбиркулса, ахти палочкабичил вашули, жура-журала секӀал дирули, желание загадать дирули, ахти сбываться дурули, ишбари Аллагьики вирхайкиман, малайкуники вирхайкиман, ахтики имцӀали бирхулса биштӀати. Нуша гьанбиркур, се лебай иха, жагай мультик лебгай? Амма ихъе пикридарибти мультикуни лер, нушала биштӀатила гӀякьлу биштӀахӀейкил арбахеслан. Ир хулабаибхӀес, хулатес леб программа. БусягӀят адамани балхӀебалули, рурсбани корейскийти мез диркьулсар. Сейс корейскийти кинобе лер, турецкийти кинобе лер дагьахъибти? БиштӀатес гӀяхӀял интересно дарибти кинобе лер, корейскийти группабе лер. Ахтини уркӀби исулсар, рурсбела, дехӀнила. Дагъистайзекан гьанна хӀебалас цаца замана духӀнасавал, ехӀдаш рурси гьабулсу Кьуръанала дебегӀтазекан. ЕхӀдаш рурси. Специальныйти каналти лер, рекламаби лер. Рахли хӀушаки зулму бирули валай, хӀуша далдикили ахӀендадали неш-дудешики, обратиться дей. Нушани хӀушази кибиахъехӀра, хӀуша по закону сен-сен гьардис дурдуй хъулик. Пикридухъи, динла узби. Ишбари корейскийти мез диркьули сари, ахтики диги бихьили саби. Вара, динла узби, валлагьи, ахъ-ахъ дуртагъен, гьалли-малли лерти секӀуца. Иша кавиути жагьти небала ахтардир дарибти сар, жагьтичил гъайра дукӀутира лерти секӀал сар. Ва амма Аллагьла Расулла мез даргъес дигуй агара, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Тиладиуса мадрасас дехӀни биргӀути. Кьуръан арбелчӀес балуй ахӀен, агал хӀебукьахъес ман сабри, рурсби мадрасази вахъхӀунти бархьиути. Мадрасала дебакӀили, ахъа кӀапӀбикили, гӀурса мадрасази духӀнабурхути. Ца секӀал кьячӀ гӀебхӀел царал пикри бирулса. Гъезби рангдикӀули сар. Лерила сар вара ахӀят дакӀибти ахти кинобизек, мультикунизек. ХӀушази тилади саб, динла узби. Чед хӀердикӀути лердадалира, викӀути лердадалира, деде, хӀедултадали фонарикун телефонти биштӀатези. Валлагьи, цаэсигъуна хӀушаб сабахъбай, неш-дудешис. Урагар зан дахъи хьарбаэс, кидари хӀу дерхӀел. Ва гьес урагар любой информация зан дахъи. Ахти букӀути хӀяйначи, духӀнав къяхъа исламский тураликуни кайначи ахти хӀербукӀути. ХӀера, ик губдани скачкаб дари, гъурбакӀи губдани хургагьана. Наб интересуется обрасли. Аха лебри, гӀялимтира лебри, масала, губданила кьадира леври, аха. Царалти адамтира лебри, жагьти агуб, аха, кецбукӀути. Ахтичу, някъ буцес, сурат бяхъес. Ца замана чи сайра валхӀелвихъун ца дерхӀе вакӀиб. Дила гӀямрулизир кехӀеибил, дуцӀбукӀар биштӀати, жагьти, дуцӀбукӀар селфи венибиру, царализи бедил суратуни бачабарахъес. Яра чи сай ил хьарбиулра, Хардкорла боец сай ибар. Жярга-жяргатини гъайбукӀули, арц дарес бандан. Бусурманти адамти цаличил ца улхъули, лебилла дунъяличи хабар були. Ихуна секӀал саби, ахдики хӀербукӀули, ахдики дигири бихили, ахдичил сурат бяхъес мечтать букӀуса ишбар жагьти. Блогертес гӀелакабикили, ахтила жагадилзули, ахтики мешубикес дигули. Ца риштӀа рурси рукӀибкӀар, дила рурсини бурули сари. Дила мечта, рукӀибкӀар, ну хулара бихӀел блогерес саджи, рукӀибкӀар. Чи ца ряхӀти айсути, динла узби? ХӀушаб гьанбиркуй, телефон кила или таман сабхьанкила. Яра хӀушани контроль бирула или гьанбиркуй хӀуша биштӀатила. Валлагьи, балули ахӀенра, динла узби. ХӀушани ехӀцада далу сари биштӀатани ишбари. Нушани ехӀцада далу сари биштӀатани. Варили, телефонна духӀна программа лер. Папкагъун секӀал барили, замок бихили, ахила духӀна дигӀяндирусар рурсбани чула авараби. Сен балуй яха дудешни духӀнал къах разблокировать валхӀерис, яра нешни? Рурсила телефон лебили хӀенали карули сай. Нешла телефойзакан бузахъес хӀебалуй секӀал агара рурсини. Телефон абитӀес урла хӀянчи вара дудешни дерхӀелизик. Рурсилизакан. Эр цаэсил хӀушани ахти сабурцахъути, кӀиэсил хӀушала бекӀ сабурцахъу, динла узби. Валлагьи, саб, динла узби. Дурибти гъай дурили детахъдиркур, ва амма хулатани бурули гьанна, вяхӀчейкиб бекӀ бихӀяли гӀяхӀбай бурар. Валлагь, дила рурсини ил бириб или гьанхӀебиркибгу. Валлагь, дила дерхӀени ил бириб гьанхӀебиркибгу или, бакӀибти адамти сади исайкиман, динла узби, пикриухъес гӀянса, мяхӀкамдеш барес гӀянса, хӀянки барес гӀянса. ХӀера, МяхӀячкъалала имамтачил гъайикӀухӀели, нуша ца шилизи ихъун хӀебурули хина, нушачура лебгу зигарбукӀути. ЗянкъбукӀули саб акӀубти адамани нушала праваби ущемлять дирули сари. Ихъунти зянкъ, динна узби, гьари ца кӀел зянкъи гьанахъти. Ишбари зянкъ дурхӀни жагьял бехӀбирхьуцаб, гьайра питне дехӀдирхьути сари. Ихтарики ца имамли бурули сай МяхӀячкъалала, неш зянкъ рукӀули саркӀар, дила биштӀатизикун урухрукӀанрула, се советовать вирданами. Ахини барибхӀели вайна, дуяла масала къая вакӀибхӀели, яра се бариб буцибхӀели, вяхъхӀасла гъай асли, нуни хӀекки заявление лукӀаси лукӀусиба. МяхӀячкъалализи, Дербентлизи, ца базла духӀна нушани дикьути информация, наркоман дурхӀни арц хӀегилели нешни неш карушиб, дудеш кавшиб. Машизи бургули саб. Передозировка були. Жура-журала наркотикуни динна зягӀипти. Селисара кьабулбирули гьанна электронный сигарет. ХӀера телефон лебли ил гьамиркур. Хина, 12 дус, ецӀа дус, етна гьару дус дурхӀни. Вайлдберризизек заказ бар электронный сигарет. Селеба ишбар? Вайлдберризизек заказ барили, дашахъурси чус гӀян секӀал. Шин пикри хӀебиридая, ва мусмила папкезила бяхӀ секӀал. Яра дигӀянбарили, ца мер ца шила дубла, буциб дехӀнили. ГӀерве аха ушкулала гӀелакан. Вида кӀел ахъсар хъули вашусаб, сегъунарга агара хӀязик ваши. Ахата бехӀбирхьусар, просто имам пасгъун дарман лер. Лимдил уди бихале, ахъ, уже цали кемца наркоман сай ахъ. Се бирул ахъ, ир ахӀерула сай, сигарети кемура, безвредный саби, гьачам бихаде секӀал хӀебурар, гьачам хӀербара, валхӀейкаде батес уруд. ХӀербиус ахӀен, гьай батес уруяхӀен динна узби ахӀен ахъ. Пикридухъя, динна узби, Дагъистайзи ихти женский реабилитационный центрла наркомания лечить вирути хунрила центр вахес. Рахли хунри наркоманти агаркьяйкибхӀи бахъ. Участковыйти мах букӀули саби. Варрия, варри, хӀушани хӀушала хунри ахтардибири. Хунри леб наркоманти. Ихъябал хӀербирахъу сабахъ. Гъайру эс рурулхӀен. Сунела любой се обедес хӀядурли сарахъ наркотик вандан. Нушала шимизи агарли хӀин, динна узби, вяхъ, ва амма шагьуртази сецад-дигара лер. ХӀятта кьапӀбикили, перде дахъли диили, ва хӀебагьахъес вандан, кальянти диржес акӀур хунри башути. Их мусибат саб, динна узби. Ихвандан, динна узби, цель бихес гӀян саби нушала хъалибарг барахъес. Вара вягӀза аргъабикес асубира, динна узби, гьалаккили вала чарухъали сегъунара гӀяйибла вилахӀена. Амма Аллагьвандан гӀела гьалакдешра агали, вакъибили закан, динна узби, вягӀза бакьни закан бегӀла хъула результат саби, ца камил валар гӀямал барес ниятбарни. Аллагьни ахъри габ ца эсилгъуна. ИшбархӀи адабала цель саб, динна узби, акӀубти жагали палтар кикахъес. АкӀубтила масала дальнейший бахъахъес ахӀела. Бизнес или бурар, яра се балар велчӀуди или бурар. Полностью обеспеченный увни ахӀ. Адамики хӀяжат хӀейкни. ГӀяхӀ байсаб, динна узби, ахӀ. Ва мах цель вес гӀягӀнен ахӀ. ВархӀи цель гӀягӀнен ахӀ, динна узби. Се цель агарил хӀяфиз варес, гӀялим варес се цель агарил? Лебсахъай ахъес саб, динна узби, ишбар дунъяла се отеки. ХӀушанир балдай дикем жагала. Гьамадра букӀула саби. ВиштӀати-виштӀатани бархли чула каналтира дарили, вирцра-вирцули, айсра-айсули, базуртекал хунри зигар букӀуса. Урсекъла вицес важардиабиркули ишбар, жагьтин тӀиллев ахъуса телефонти. Я реклама дирули, я статусуни, ишди кида хӀерадлира, розыгрышуни, форумти, сисаралти, открытияби. Лебсахъай ахъес дунъялик. Ва амма, динна узби, ахират хъумиртул. Багьла-багьла ахират хъумиртул. Дудеш хӀемхӀе анузули сай. Нушбе телефонтачил саб. Кида хӀерадалира, статусунира, ика саджа, иша саджа, се беркунил, се бержунил, се абхьибил, гьичал къаршибикибил. Яра сунела настроение агарав, яра настроениеличалу, амарсачал ралликили, усар амарсачал ралликили хӀену, лерис адахесурус ишбар статусзек. Ва мах контроль итсес хӀебирули, динна узби. ХӀятта леб хунри, сунела амарсазик дигӀянбали, амарса валхӀеркурила. Скрыть варисури се, амарсан кехӀебаэслана, сунес дигутен кибаэслана, хӀебал гӀяйбирутила. ХӀерада, сунела амарса гъайукьули сасурса, ихчейки, ахунтен вирути хунрик. Сунела амарса бекӀра хабар бирусири. Аллагьла Расулни бурили сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, пикридухъя, динна узби, хӀядис ибхӀели, уркӀи-уркӀила пикри бирехӀе. Гьини валер поэтни бурибил гъай гьеначи. Гьини валер тухтурни бурибил гъай гьеначи. Ишбар тухтурни гӀеле, кьалаваибил тухтур сай, вегӀла дунъяличи кьалаваибил профессор сай. ХӀера, хӀелкӀи хӀуни изала леб, хӀуни ихличи хӀебарадли, их хӀуни чен хӀебарадли, ракики чарулхъан. Ца кӀелбад зикир ебкӀес асубрар. Ва ма их секӀал барадли, хӀуни хӀеурцуд. ХӀела арадеш бурар ила але. Сеца кафир валера, ах? Сеца Аллагьки ирхӀехӀубил валера? Ахаки ирхъалан, ах тухтурики ирхъалан. Ахи укӀуси секӀал биру. Гьумишвар хӀядис бакьибил замана ца кункла хӀисаб бирула, динла узбе, нушани. Аллагьла Расулни ил саб, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ада-абани акӀубтес бедес вируй вегӀлара гӀяхӀбай секӀал си саби? Бархьил бяркъ, бархьил воспитание саб. ХӀера, гъантӀа хӀядис саб, динла узбе. Ва амма нушала лебсахъи акӀубтила гӀямру талихӀла дири хӀядис саб. ВегӀлара нуша лукьулра, гӀяхӀти-гӀяхӀти барес, хъулри асес, хъа барес, мургьне. Дунъялики се дурахӀлара лукьулра, лямцӀал уси вахтис дарес, ва малала Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, вегӀлара гӀяхӀбай секӀал воспитание сукъаб, жан бедес дуряхъес. Сайра талихӀла урар, сунела унрубера разибиркур ахӀекке, сунела узи-рузира, сунела тухумра. Аллагьра разиркур, Аллагьла Расулра разиркур, саллаллаху алейхи ва саллям. Сица асаби хӀядис. Дайши хӀядискибла гӀямал бире. Дехдирге воспитывать бирес. Биркьес нушала уте. Нушани ки дирула, динла узбе? Гьаргбари дукьуна пикри дутира. Кивай бехӀла ирши секӀал, кивай бехӀла гӀядатли угил секӀал, гӀяхӀ секӀал кьачӀаэс лукьути саджи. Лирсахъи цехӀни лукьес анса, динла узбе. Хъулал хӀеркӀбухъуни заман, динла узбе, кьачӀайс урхӀена гаяхъ. Нуша лебсахъани балар. Ца кам лебал кьачӀайс урхӀеначах. ХӀера, МухӀяммад Нурхъан Бушиева разивахъал сунеке, ахрантала кьади. Нушала мукьрила гӀядатуни, гӀур чарбукӀес арбашутила гӀядатуни лер. Аллагьке ирхъаб адам хатӀаиркуси, динла узбе. Масала, къарагъичал къехӀбаралли, торт. СубхӀяналлагь, агара вай дис. Ах вардаличал къехӀбарнила мурад се саби? Ах росичал къехӀбарнила саби? Къарагъичал къехӀбарнила жагу хӀенагу, динла узбе, динла рузбе, ихсел жагу хӀенагу. Аллагьла Расул бурес, саллаллаху алейхи ва саллям, хӀезека вайна гӀядат ватвихалира, цецехӀни бузалира, ах. Вайна гӀядат цаэсил ватвихахъес вашуси вахсила. Пикидухъесил мерехӀена ваихъ. Нуша сабабли вайна гӀядат ватвихала, гьини сабала къарагъчала бехӀбихьиб, гьуна алкӀли сан къарагъни къяхӀбукӀули, снимать букӀули. Гьунбиркуя, хунрил духӀна сабкулуила. Ихун доверие лебти адам цала гьунбиркуя. Кида дигара гъайбурсачи. Я ГӀумар сул хӀербакӀуса вяхъхӀунуйке. ДугӀла шанти кида дигара гъайбури сабчи, ах. ГӀур ца секӀал бурес дигуй, иша записьра бирули гӀелакан, хунрезер ва ахъеслана. Тилади саб хунрезе чула записьуни, голосовойти гъайхӀедирахъес. Нуша уруздукӀулара ихти записьунизирка. Валлагьи, уруздукӀулара ихти кида дигара гъайдурус сарчи, че дигара адамтала хӀяхъуд сабчи. Лерга вягӀзуртира леб, гъайбикӀутира леб, имамтира леб. Хунрел духӀна гъайбарили, гъайбарили уяхӀеначи, ах. Вахтачила запись гъайбарили, биргули, бирхьули, уридзи бегӀуса, хунрези, динла узбе. Аргъахъес гӀянс. ТяхӀярики, ца гьамушаси, динла узбе, наман бикибили, вебкӀиби сабила. Гьанна гьайра, ца жумягӀятли гьайра бакьибил замана хунрила чула пикникуни лер. ВегӀди чула хъули чула агардис дириб диркьан. Гьанна декӀали хунри укебикили, рузби кьури, тёткаби левир хунрила, урус незмула шайка. Укебикили буцили, агард вирули, ГӀумар садумтен шашликуннира верхӀяхъи кимахабуца бакӀи ГӀумар сунни арбикутес. Ахтил духӀнала жагьти рузби кьури укебикили, лебсахъани цагъун палтурти кирикӀуца, цагъун косынкулира, торт рахъ, чула капутла рангла, гӀур соканила шишнира, суратмен бирхъули, някъбез дуцили, журугдали някъбел суратмен дирхъули, статусунике дирхьуцар ахти. Цала хабар бакьир, дудешни хӀератуби замана, гӀяхӀдигъунти капут кикахъес, гӀяхӀ пикник кикрахъли хӀеренкӀур, яхъур. ГӀядатуни хӀенавай, динла узбе. Дурулхъен делгӀеделан, динла узбе, делкӀунти ша дахъаллиришти дурасла делтӀа нуша. Ва амма, динла узбе, нуша пикидухъести секӀулти хӀершимизи спортзалти вабхьес хунрела. Ой, гӀелабяхъили, сумкала саджа гӀелахъили. Ой, ГӀумарса спортзал зарус, ила гӀяруси спортзалзи. Цаликим ца ГӀумарсуки мешувиркус. Чула чуни арцуни дирули, спортзалтизи башули, чучасаб агардунзи укебиркули. Нуша се диртира илаба? Кицаби ГӀумарсули, динна узби, се убила нушаб? БихӀула гай сабра. Дигал беркес утлугула, дигал чус дигути палтар исула. ГӀягӀнике машик кабиахъили, ванай машик арбуки чула бегӀти чуби ахъула. Нушала хӀекь лугула гай, динна узби. Хъаби кабиахъес гӀягӀни гай. Я день рождения бели. Сабадизек вехӀи, 2 бац, 3 бац, дара тортани хӀябал свеча атӀа хӀупбукӀахъи. ДуцӀурбукӀу биштӀатеки, бер треугольник кьапӀники кубекӀики. Се саби, се убила, ускай ишбархӀи день рождения нушала дуцӀурбукӀуса. Цаликим ца американский дахъал аргъу сар гӀядат. ХӀява гӀядат агара, динна узби. Нуша цаин дус гӀяхӀлара, гьира гьалабяхъ дакӀуцар ахъти. Нуша кисабчи Аллагьтан Кьуръайзи бурили гай: «الرجال قوامون على النساء». Нуша кибихьунти сабчи, динна узби. Ахъти ки уркӀецӀибарни сабчи. Ахъти ки зулму ахӀена, нушани сегъунбарили секӀал ахъти сунни бихӀаили, аха бархӀеили гӀягӀни мела. ГӀягӀнихӀени секӀал асхӀесахъилила, чус уркӀецӀи ахътин балуй ахӀена, кьиямал бар ахъти гӀяраб кӀуцаб бари нушази. ХӀурага нушаки варвил, Аллагь ТагӀялани, сес нушази секӀал хӀебураде, сес секӀал кьачааде, хӀу агали жагьаннамзи архӀяхӀели. ХӀянки барес гьансаб, динна узби. Аргъахъес гьансаб акӀубтези, биштӀатези, хьунрези. ХӀера, келун бедирусар хьунрени, динна узби. Зигар букӀула саби, тукентези бузути бахъаб. Ихтарки беркеслутени бирути бахъаб. Хьунул адамли ишбархӀи, ирши секӀал ахӀенну, саргъун хьунуйза кӀежа гурзи асила арцис, базрин, 2 базрин арихъахъу, сагъ тиладикӀу хъуби хъарцин. Шала дика кемриру лер гурзани чуднени сунес кепек бируй сарахъини, ахӀенза кеблас арцасил деркахъди, арцра лугуян гьайри. Статусун дицӀили сар, хьарба хьунри, статусунеки делкӀадирхьу сар, хьунрени вирните далги. Кевлуми чардая. ГӀямал агар секӀал, валлагь, кевла барил асар асар бурар. ГӀягӀни барес уруй секӀал, халкьла хьунуй секӀал, силахъ букуй секӀал, веркахъ секӀал, кевла барил ахъ тиладиркьахъуй хьунул, се хьунул урара, динна узахъ? Аллагьла Расул буриб, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, уредзи агар хьунул адам гӀянжилизил агар ганзали келерти. Уредзи агар гьалак, вакӀур Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, хӀед дигуй бара, вакӀур. Хила мягӀна се саби? Сегъунар мягӀна агар? Адамдеш агар адам ил мягӀна сабчи, динна узахъ. Сецад лебалра гӀяхӀбайса, букӀур, уредзи. ХъахӀервил рурсигъунари, Аллагьла Расул, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, урузукӀуй. Уредзини гьикӀун жагахӀерирухъун адам. Сегъунти хасиятуни лердалира, сахаватдеш лебалира, сеца гӀяхӀрайралира, сеца жагайралира. Валлагьи, гӀяхӀ жагариру, сунела жагати хасиятунира, сунела уредзинира. Гьар царал секӀайни их уредзини анхъун адам жагахӀериру. ИшбархӀи лебсахъай сунела жагадеш кебаахъес. КӀунтӀуб дендахъес бурару? БусягӀят лебисал нушала хьунрал группа барили дарихьули ахъасай ути. Озин нуша дарсда духунули, масала, хӀятта суалти дашуцар. КӀунтӀуб дендахъес бурару? ЛехӀирки кӀел тӀярхъи датес бурару? Икбарес бурару? Ишбарес бурару? Абдалбулсаб ишбари жагьти. ВегӀдилгъунтани ишбарил пикруми рурсбела. КирдерхӀе, динна узби, аркьадирирусла. БусягӀят нуша жура-жура мела даибхӀели, дила пачалихъизи, валлагьи, дуриб, 3 сягӀятла вягӀзурти дуриб. ВегӀлара гъантӀа вягӀза 1 сягӀятла буриб. Нуша динти чумира муслизи хӀердиунра. 2 сягӀят ва яхъал, 3 сягӀят, 1 сягӀят ва яхъал, дила записунар бусягӀятра. Нуша вягӀза бирил вахли урухдукӀутира, аркьа бикили велтӀусабара, вягӀни кайрукӀули. Се сабили хӀебалуй политикала хӀекьиз бурар, кабил гъайбукӀули хулати, сецен дигара гъайбукӀар. Жагьти бурар, кепек жибил агар, вала миллионти обсуждать дирули, се дигара гъай дирули, дуэс шала дикай кем гъайбукӀар. Амма динна гъайна гъайбукӀар, хӀядисме дурали, Кьуръан бурали, гӀяхӀ-вайси ил бурали, гъалминти кем дахъи калали, ва яхъал сягӀни калали. ГӀяхӀти дахъал сар. Ца имамнир вягӀза бариб заман жагати гъайли жибкӀар, аркьадариб, гибкӀар ца ухъна. Ихе булса динал жагьанки. ГъантӀли бурали, дин модный ян ишбар. Ишбар адамти гьар адам модаликис вемцӀуй. Дин кӀиибил мер каруса, хӀябъибил мер каруса. Даиша, динна узи, дин цаибил мер кибирки. Ахала нуша талихӀла дурти, нушала акӀубти талихӀла бурти, нушала хьунре талихӀла бурти, нушала шими датулхъути, нушала шими гьадат датиркути. Аллагь нахъигал намра хӀушабра. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.